Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tanggula watiya ti Siti Adelia Hamid. Watiya utusan monto Kecamatan Pulubala. Watiya hemosikola to SMP Negeri 1 Pulubala. Watiya mohungguli mola juduliliyo Bulalo lo Limutu. To'u omo-omolu, woluwo ta'uwa mopohula to lipu donggo bele lo Puluwa. Tangguliyo te Moluwo. Dileto lowali wawu dila o harata, bo te Moluwa botiya ta'uwa gaga, mo'olohu wawu o hilawo u ihilasi. Tiyo pulita ma lopotuwoto lo olongiya hemopohutu lo lipu lo Limutu, ta ma'ali Tilonggabila. Ta ma lo'uri sababu lo ilowaliyo wawu hilawo u mohuntu. Wolo barani uda'a, te Moluwo lopobarani lotaluwa li olongiya, mopohuliyo li putiri Tilonggabila. Poma'o olongiya, watiya ma lona'o mayi wolo huhuto hilawo u mopohuliyo li putiri Tilonggabila. Tilanggula le Moluwo. Olongiya lo'obilohu u ihilasi le Moluwo molilihi lo otole mobutu. Bo dila boyito, olongiya Tilonggabila momuli'i mopoliyali. Yi'o, dalalayo kanggumu, wa'u mohutu lo dalalayi ta ma mowito dila mowali. Wonu yi'o mowali mohutu taluhu bukuta, ode wuluhu lo hu'idu, to tambati lo istana'u, de'uwito wa'u ma mololimo olemu. Pohileyo li putiri mohuta to huta-huta. Nga'amila tawu to istana ma lotitihu lo'odungohu pohileyo u dila momaso to akali boyito. Bo te Moluwo ma lololimo pohileyo boyito lo u piyo-piyohu. Lonto dulahu boyito, te Moluwo ma hemokaraja dulahu wawu huyi. Tiyo dila bo mo'otola lo lotolo, tapi wolo uto'o. Tiyo mohimbau, mongakudu, wawu mohutu dalalo taluhu u ma lowali. Wolo tekadi huhulunga wawu turungi monto tawu lo kambungu, te Moluwo yilo'ahu lohutu irigasi ma canggih. Bo tutuliyo to'u dumodupo taluhu lo dutula ma tolo-tolohe mopo'opoto. Lapata'o ma uda'a mayi lo dutula u pilohutu le Moluwo. Tunggulo taluhu boyito ma tilumolohe mayi sambe ledungga lo istana lo Limutu tihu-tihulo. Olongiya, Olongiya lo ibu lo yoda, lo'odungohu lo bula'a lo bintanga li putiriliyo. Bo ti Tilonggabila debo to'otutuwa, tiyo barani lonula lo iyohu ode le Moluwo to talu lo mongotawu da'a. Hila le Moluwa ilo'anggulu, dila sababu lo motola ti tutuwoto, bo sababu lo pilojanjiya u sombongiyolo. Wolo hilawo pilaliya, te Moluwa ma lohulo'o to botu wawu ma lodulo ode hulungo. Eya'u, wonu utiye janjiya dila lowaliya, sababu lo sombongi lo ta kawasa hilawo. Openu taluhu pilohutu'u lowali sakusi, woli loma'o nga'amila tunggu-tunggulo istana wawu, sababu lo janjiya u tawu-tawu. Utiye lipu ma loboli'a, hulungo ma lodi'olomo, dupoto ma uda'a. Wawu taluhu monto tangi lo irigasi le Moluwo titilumoli mola lobotulo wawu ma uda'a. Taluhu boyito lolibaya mayi lo lipu junduliyo, pata'o yilumuyo nga'amila lipu to tibawa. Wawu molinggahu lo'ahumo istana lo Limutu wawu nga'amila harata u hemosombongi oli putiri. Olongiya lo Limutu wawu ta hetola teto, ta hilaliyo mopiyohu, yilumete'o ode tambati u lebe molanggato. Bo ti putiri Tilonggabila wawu tawu ta hedudu'a wolo ta sombongi, yiloli tilololiyo to taluhu uda'a. Pata'o taluhu u hetuwanguma, u motanggalo wolo modelomo boyito, uwito u tilanggulaliyo lowali Bulalo lo Limutu. Bo odito po'olo wolatiya, odu'olo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan dulu untuk Siti.